Moin. Ik mutt waschen, heff keen Waschmiddel mehr, mutt ik inköpen. Un ik bün sogor wat inholen west, man denn bün ik wedder rutlopen un heff nix köfft, wiel ik eenfach nich weet, wat ik denn nu nehmen sall. Weetst du, fröher, dor weer dat so licht, ne? Du hest keen Tiet hatt, hest jichtens een Waschmiddel nahmen, hest dat dor rinsmeten un goot weer 't. Man nu, nu heff ik Tiet un nu will ik, dat ik en gode Huusfro warr un nu mutt ik mi doch mal nipp so ümkieken, ne? Un nu weet ik gor nich, wat ik nehmen sall. Kiek doch mal hier, dor hebbt wi to'n Bispill den Weekspöler Frischer Morgen. Frischer Morgen, denk ik eerstmal so, ja, super, ne? Treck ik an, un denn rüükt allens na frischer Morgen un denn bün ik vull mit Elan un kann ik mien Dag anfangen. Spitze. 100 Daag frisch höllt dat ok noch. Mutt ik 100 Daag lang nich waschen. Perfekt för mi. Eenfach super. Blots, ik will ja ok mien Bettwäsch un mien Slaaptüüg dormit waschen. So, un nu stell di dat mal vör, denn fall ik hunnemööd in mien Bett un allens rüükt na frischer Morgen un seggt: Opstahn, Dag anfangen, arbeiden. Ja, dat is ja dull. Du, dat holl ik villicht en poor Daag dör, man jichtenswann mutt de Minsch doch ok mal slapen. Dat geiht ja nu nich, wenn jümmer allens na frischer Morgen rüükt. Un denn heff ik mi wieder ümkeken un dor heff ik wat richtig Goots funnen. Waschmiddel mit Aromatherapie. Un Aromatherapie, Therapie, heff ik dacht, Therapie is jümmer goot, an de Luuk hebbt wi all een, therapeerst du di ok noch dorbi. Ik weet nich ganz, wat ik dor mit in de Maschien rin sall oder wat dat mit mien Wäsch langt. Blots denn denk ik ja ok noch, jeedeen Aroma mutt doch wat anners mit di maken, so therapiemäßig. Is ja bi de Farvtherapie ok so, ne? De een Farv maakt di ruhig, de anner maakt di klook, de anner beleevt di, so. Also, wat mutt ik för 'n Aromatherapie nehmen? Un dor steiht nämlich nix op, wat dat so nipp mit di maakt. Dor steiht blots, dat „erweckt deine Sinne“. Ja, wat för welk denn? All oder wat? Erweckt dien Sinne un inspireert. Inspireren is goot. Liekers will ik ja en besünnere Wirkung hebben, ne? Also, wat ik nu bruuk, is, ik bruuk nix, wat mi opreegt. Echt absolut nix. Blangenbi, kiek mal hier. Dor hebbt wi wat mit Patchouli-Ööl. Ööl? Also, Ööl is doch Fett un dat weet ja nu jeedeen, ne? Wenn du Fett in dien Wäsch hest, dat kriggst du nie nich wedder rut. Dat geiht gor nich. Fraag ik mi ok, ne? Ööl. Man wat för 'n Duft? Steiht nix bi. Hier mit Blötenessenzen, ne? Wenn ik nu gegen Orchidee allergisch bün, dat geiht ja egens jümmer so üm Pollen oder so wat, ne? Aver villicht weet mien Kopp: Oh, dat rüükt ja nu na wat, dor is de Deern allergisch gegen. Denn laat ehr mal fein hoosten un pruusten. Weet ik doch gor nich. Weet ik, wat so wat passeren kann? Nee, weet ik nich. Un nu heff ik mi aver dacht, ik heff in mien Kontakten en Psycholoog. Un Psychologen, de kennt sik doch mit Therapien ut. Un villicht kann de mi hölpen. Michael Thiel, wat sall ik för 'n Waschmiddel köpen? Hölp mi, bitte.